Selamat pagi, Bapak, Ibu, Saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Kembali di pagi ini untuk bersama-sama membaca, mendengar, merenungkan kebenaran firman Tuhan. Lan te malambi' totemo, iatu kadanNa Puang la tabasa sia la tarangi, iamotu diala lan mai Sarambu Peada', pasala' 21, angka 1 sae lako 18. Apa dolo dio mai la tabasa sia tarangi te kada maseroNa Puang, maikomi ta massambayang. Kurre sumanga' kipakendek mati' oloMi, o Ambe' mamase lan suruga. Belanna mangkamokan Mikamasei sola nasang, ondong piraka ma'dinmokan Mianta' untamui te allo ba'ru lan te malambi' totemo. La kibasa sia la kirangi, ondong piraka la dinannung tu diona kada maseroMi. Marannukan mati' di kaleMi, la mengkarangkomi sisola Penaa Masallo'Mi. Na iate kadamMi ma'din la mennala inan lan mintu' allo katuoangki. Iamoto, Ambe' mamase lan kadatuan suruga, ma'kadamokomi lako kami, taumMi. Lan sanganNa Puang Yesu kirampo massambayang. Amin. KadanNa Puang lan mai Sarambu Peada', pasala' 21, angka 1 sae lako angka 18. Iamotu nakua, iatu penaanna datu lan limanNa Puang, susito salu'-salu', Napalolong la umba-umba tu Naporai. Iatu mintu' lalanna tau nasanga malolo dio pentirona, apa Puang ussudi tu penaanna. Umpagau' kamaloloan sia salunna mandu nala penaanNa Puang, na iatu pemala'. Iatu mata pasoloran sia penaa madao, iamo parrangna to tang mekaluk, iamora dipokasalanto. Iatu pa'inaanna to birisan umpaden kaseboan, apa minda tu sasa-sasa bang la kapu'duran. Iake urrampunki' ianan tete dio lila ma'pakena, susito gaun titale' sia susi poya mebaa lako kamatean. Iatu penggauran masa'ga'na to tang mekaluk, urriu' bangngi male, belanna manokamo tu tau iato umpogau' tonganna. Iatu lalanna to ma'pakena tilekko-lekko, apa iatu to bulo lollong malolo tu penggauranna. Mandu melo untorroi te tukso to banua, na iatu sisola baine te'geran lan banua. Iatu penaanna to tang mekaluk, ungkabari bang kadakena, sia tae' natandai ungkamasei padanna rupa tau. Iake diukungi tu to pabe'se, la kinaa tu to tang unnampui tangnga' melo. Sia iake to kinaa diada'i, la unnappa' kapaissanan. To malambu' umpenunu a'gan banuanna to tang mekaluk, sia ussanggangi tu mai to tang mekaluk. Minda-minda ussissinganni talinganna tu pengkamoyana to bongko, manassa iake ia metamba tae' tau umpebalii. Iatu pamengan dibuni umparapa' kasengkean, sia iatu pa'kamase natambuk umpa'dei kare'dekan ara'. Iatu umpogau' tonganna napoparannu to malambu', apa napotiramban to umpogau' kakelokan. Iatu to pusa dio mai lalan tangnga' kinaa, la melayo lan kasirampunan bombo to mate. Minda-minda umporai bangngi ma'marua'-rua', la kapu'duran, sia minda-minda umbudanan minna' sia uai anggoro', tae' nala sugi'. Iatu to tang mekaluk napopela'bak to malambu', sia iatu to tang maruru' ussonda to bulo lollong. Padamo malambe'na to tu kadanNa Puang Matua rampo lako kita sola nasang. Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang Yesu Kristus, katuoan napomala'bi' Puang Matua, ba'tu hidup yang memuliakan Tuhan, mendadi pa'nannunganta lan te melambi' totemo. Biasa dipokada kumua, iatu kita torro tolino, panampa mala'bi'Naki' Puang Matua. Manassa napaganna' Puang Matua dio kaleta, la ia te mai lesoan kale, tang dipokadami tu penaa, tangnga' sia pa'inaan. Ia dukamoto, anna torro tolino tu dipakaloli' parenta, tonna disolanmo tama pa'lak Eden. Kumua anna iatu mintu' pa'padadinNa Puang Matua tu disorong lako kalena la nakarang, naparakai, sia napake melo situru' parentaNa Puang. Ten dukamito te mai mintu'na lesoan kale tu napadadi Puang Matua dio kaleta, tae' anna la dipake sala, sangadinna la dipake umpagau' melo tu la napomala'bi'na Puang. Apa iamo dadi lan katuoanna torro tolino, silekoran bangmo tu nanga'na Puang anna iatu napogau'. Susi napokada pa'basanta, mata pasoloran, penaa madao, lila ma'pakena, te'geran, ussissing talinganna, sia tang mekaluk. Napamata'tak te to sumengo kumua, iatu mata pasoloran sia penaa madao umpabu'tu dosa, iatu lila ma'pakena sia te'geran misa' penggauran tang kebattuan. Iatu to ussissing talinganna, talinga pengkamoyanna to bongko, la napabalai ukungan Puang Matua. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu Kristus, pakilalaki' te kadanna Puang Matua kumua, iari sipatunna la naangkaran torro tolino tu umpagau' kamaloloan sia katonganan. Ma'bulo lollong, kinaa diada'i, sia unnampui pa'kamase. Iamo te penggauran susite tu naanga' Puang Matua dio mai kaleta, tu sipatu dipapayan lan katuoanta naurunganni iatu matanta sia penaanta tontong tu'tun lako kameloan. Iatu lila la dipake umpakada kamarurusan, sia ussabu' peada' kakinaan. La diperangei to mai sarrona to umparallui pa'tunduan. Iake susimito, manassa iatu katuoanta la mendadi passakke ondonganna la napomala'bi' Puang Matua. Amin. Mari kita berdoa. Kami bersyukur, Tuhan, firman-Mu selalu ada. Selalu ada waktu dan ruang bagi kami membaca, mendengar, merenungkan kebenaran-kebenaran Tuhan. Istimewa di hari ini, mengawali seluruh rangkaian aktivitas kami, firman-Mu akan menuntun kami berjalan pada kebenaran-kebenaran Allah. Bahkan dengan firman-Mu, kami boleh menyadari dengan sungguh bahwa sebagai ciptaan Tuhan yang sangat-sangat mulia, ada tanggung jawab, ada pertanggungjawaban iman yang harus kami nyatakan kepada-Mu dalam berpikir, dalam bertutur sapa, dalam menimbang perkara kehidupan ini. Bersama dengan seluruh jemaat-Mu di pagi hari ini, Tuhan akan menuntun, menopang seluruh kegiatan kami, baik di rumah kami, di lingkungan kerja kami, ataukah dalam setiap perjumpaan kami dengan umat Tuhan yang lain, bahwa sungguh-sungguh kasih Tuhan menuntun kami mewujudkan kebenaran daripada-Mu. Teristimewa mengawali hari-hari dalam sepekan ini. Bapa di sorga, berikan hikmat-Mu bagi kami. Kami bekerja dengan penuh kebersyukuran. Kami bekerja untuk hormat kemuliaan bagi nama-Mu. Berkati anak-anak Tuhan di tempat mereka masing-masing. Selalu di antara kami ada yang bersyukur karena berkat dan kebaikan Allah. Bersyukur karena pertambahan umur. Bersyukur karena perjalanan rumah tangga kami boleh menikmati tahun-tahun pengasihan Allah di dalamnya. Berkat Tuhan senantiasa memampukan kami melihat dengan baik dan benar. Kasih Tuhan tidak pernah berkurang. Yang sakit Tuhan lawat dengan cara-Mu sendiri. Dalam gumul, dalam duka, Tuhan topang, Tuhan hiburkan. Bahkan Bapa, setiap anak-anak-Mu yang merasa bergumul karena pelbagai kehidupan ini, Engkau Allah yang sanggup membebaskan setiap anak-anak-Mu untuk hidup dengan lebih baik lagi. Pandemi COVID-19 yang masih mewarnai kehidupan di dunia ini juga menjadi persoalan bagi kehidupan kami. Hanya Tuhanlah yang sanggup mengendalikan. Tuhanlah yang sanggup berkarya di dalamnya. Baik lewat pemerintah, baik lewat tenaga medis, atau juga di antara kami, Allah mampukan saling menjaga, mengedepankan kesehatan demi hormat kemuliaan bagi nama-Mu. Bapa di sorga, kuatkan kami semua. Sehatkan kami Bapa di sepanjang hari ini. Kami akan mengangkat seluruh rangkaian kegiatan kami. Biarlah Tuhan semakin ditinggikan dari dalam kehidupan ini. Mohon ampun segala dosa keterbatasan kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.